ओ हगले, अणी घर में काम ही नी खूटे। यहाँ तो लोगा के राखी की सेवा करवा लागी ने, अणी घर में तो नींदवा का ही ठिकाणा नी पड़ रिया बार तो। ओहो, कदी जावा मारे भाई के वां ने, कदी राखी पीत करी ने वां ने, कदी यहाँ सेव नी वणवा ने। ओहो बा, ने अणका कार्या का भाई जी भी वां जणा के होड़े होड़े जाई जाई ने बाता करवा लग जावे ने, जणा ही नी करे टेम पे ने। नींदणो ही पड़ियो बार तो आखो खेत। आजा की भाई, एक कप सा वणी दे। एक घंटो वई गयो साईं बाहर निकले घर थी, ने जणा मल्या के नी मल्या बार तक, ने जणा नी मल्या वे नी, तो दवा सटे दीजो चुपचाप। मु तो अभी जाऊंगा, देखो मारे भाई के वां राखी करावा बल्ले, ने मारती तो निंदा कोनी रोज का रोज, खेत में आड़े नमी नमी ने मारे तो कमर रही गई है, वाकी वई गई मारे तो कमर ही। हैं, अशी कई करड़ी करड़ी पड़ री? जब जणा नी मले तो मु कई करूं? और लोगा के वां निंदा ही रही ने, ने दवा सटावे के इतनी बात कर री। ये आज दवा सटे ही ने, कणा कदी पाणी पड़ जाए, पाणी कोई टोल ने ठिकाणो कईस नी पड़ रू। कदी वादरा वे ने, कदी वादरा वन्ना व्या ही पाणी पड़ जाए ने। कणा कई वीरो या तो ने। ने पत्ता ही ऐसा मोटा मोटा वेग्या सोयाबीन का के पूछो मती, वणाम दवा सटाओ तो सटाओ कतरू। मो मालूम कोनी, दवा सटाओ नी मत सटाओ ने दान के करो नी मत करो। मु तो अणी साल तो मारे भाई के वां जाऊंगा ही जाऊंगा। ने चार दिन पहला जाऊंगा। ने मारो भाई आतो ही सेगा आजकाल में मो लेवा बले। हैं, अतरू का तू ले आ जावे। एक बार मारे फोन लगे ने मो केगा तो सही, जदी मोकलूं मु। तो वरना अल्ले दल्ले आई गयो, तो घर में पग नी देवा दूंगा तारा भाई, हाँ। ए भाई, मु आई गयो। हैं, आई गयो तो कई नवाई कर दी तने? रोज तो रोज घर ती बाहर निकले ही कई दो खाली मली। गाम की गरिया गणवाई कई दो ना तो। बाप बेटो खाली मली बाने जई ने बाता गप्पा मारे। ना ने थारा भाई जी तो बीड़ा का टूटा पीवा थी टेम मले जदी दान क्या करेगे? थारा भाई जी ने थी दई एक माजना का, एक माजना का। नसन ओ बा, नवाई करी मने। हाँ, अपने एक दर्शक है नी, अरे वणा ने प्रमोशन के बले क्यो मु, तो थोड़क वणा प्रमोशन तो करवा दो मु। दर्शकों, this video is promotion by अपने में थी एक दर्शक। जणा ने माय क्यो तो कि माको चैनल प्रमोशन करो, तो यो फोटो लागी रो होड़े तो अनी चैनल की डिस्क्रिप्शन में लिंक दई दांगा, तो वणे भी सब्सक्राइब करी लो। ने वीडियो चालू राखी रा, मी कंटिन्यू करी रा, तो कॉमेडी भी हुणो। मु तो जई रो। अबे कॉमेडी तो हुण लो ना की। मारी बेना भी मने फोन करीने पूछो तो, वे तो वी सब आई री। ने वी तो काल की चली गई। मु तो मु ही जाऊँ अबे। ने ताकि बेना के फोन लगे दो, आज काल में ही जागा जो मारे हंडे हंडे सेव ने ही कराई लेगा। ताकि राखी की तैयारी भी जावेगा ने मु तो मारे भाई के फोन लगे ने मु कही दूँ आने के लेवा बले आई जा देख मो तो। वाह जदी राखी कर आओ, फिर नींदी लांगा। एक दो दिन में कई माँ।